710-унчу гьадис. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه. Гьали Пайхаммарны асгьабалары, олагъа Пайхаммар нечик гьарисине сююнчлер айтгъан. Аби Муса ал-Ашъари деген асгьаба توضأ في بيته, оьзюню уьюнде намаз жувунуп, ثم خرج فقال, сонг чыгъып айтгъан оьзю оьзюгер: لألزمن رسول الله, бугюн мен Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва салламны янында турарман. Башгъа ишге машгъул болмай, бугюнюмню мен шу Пайхаммар янына таймасман, деп оьзю оьзюгер сёз берген. ولأكونن معه يومي هذا. فجاء المسجد. Гелип Пайхаммарны янына гелемен деп масжидге гелген. فسأل عن النبي, Пайхаммарны гьакъындан сорагъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. فقالوا, олар айтгъан: وجه هاهنا, бу якъгъа багъып гетди, деген. Гьали Пайхаммар масжидде ёкъ деген. قال فخرجت على أثره, шу Пайхаммар гетген якъгъа багъып мен де тербендим. أسأل عنه, Пайхаммарны сорай туруп, гёрдюгюзмю, къайда гетди, къайда гетди деп. حتى دخل بئر أريس, гьасили Расулуллагьны тапгъан Арис деген бир бавну ичинде бир къую болгъан, сув къую. فجلست عند الباب, шо бавну ичине гирмей токътадым дей. Балики Пайхаммар алайгьиссаламны бир къуллугъу бардыр, сув яравун этедир яда бир башгъа къуллугъу бардыр деп. حتى قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم حاجته وتوضأ. Пайхаммар шонда оьзюню къуллукъларын этип, намаз да жувунду деп айта. فقمت إليه, ону баягъы намаз жувунуп битгенин гёрюп, ону янына бардым. فإذا هو قد جلس على بئر أريس وتوسط قفها дей. Шонда бир гиччирек сув жыйылгъан зат нечик бола, эки янында чир де ишленип, ташлары булан. Шону ортасында олтургъан деп айта. Ай, шо чирни ортасында. Аякъларын да, وكشف عن ساقيه ودلاهما في البئر. Шо багъанчыкъдан тобукъгъа ерли аякъларын, шарбарын да гётерип, аякъларын сувгъа чомгъан деп айта. فسلمت عليه, о заман мен салам бердим Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассаламгъа. ثم انصرفت, сонг саламны берип гетдим, шу гиччи колодец бар къуюну, бавну эшигини алдына гетдим деп айта. فقلت, мен айтдым дей оьз-оьзюме: لأكونن بواب رسول الله صلى الله عليه وسلم اليوم, бугюн мен эшикни къаравулчусу болурман Пайхаммаргъа деп айтды дей. Ай, бираз ял болсун Пайхаммар, гьар ким янына гирмесин, ким буса да. فجاء أبو بكر رضي الله عنه, баягъы Абу Бакр асгьаба да Расулуллагьны излеген буса ярай, о да гелди деп айта шу эшикни алдына. فدفع الباب, эшикге данг этди. فقلت من هذا, кимдир деп айтдым дей. فقال, айтды: أبو بكر, Абу Бакрман деп айтды. فقلت, мен айтдым: على رسلك, алгъасамай тур, сабур бол. ثم ذهبت فقلت, сонг барып Пайхаммарны янына айтдым: يا رسول الله، هذا أبو بكر يستأذن. Абу Бакр гелген, изну сюе сени янынга гирмеге. فقال ائذن له وبشره بالجنة. Изну бер Абу Бакргъа гирмеге, гирсин яныма, ва дагъы да сен сююнч бер огъар женнет булан, деди. Пайхаммар оьз янындан женнет булан сююнч берип боламы, Аллагьдан гелген зат болмаса? Бу уллу савгъат Абу Бакр асгьабагъа. Муна гьана алдынлыкъ булан дюньяда сююнч бериле тура. فأقبلت حتى قلت لأبي بكر, барып Абу Бакрны алдына къайтып айтдым: ادخل, гир, ورسول الله, Аллагьны элчиси, يبشرك بالجنة, женнет булан сагъа сююнч де бере, деди. فدخل أبو بكر, Абу Бакр асгьаба гирип, فجلس, олтурду, عن يمين النبي صلى الله عليه وسلم معه في القف. Шо, нечик айтайыкъ, къую дейбизми, не дейбиз огъар, сув жыйылгъан затда, эки янында шо чирни онг ягъында Пайхаммарны олтурду. Сол янында олтурмады, онг ягъына гелип олтурду деп айта. Мунда маънасы, гьар заман онг якъ сыйлы да бола. Бир адамны янына баргъан заманда, къонакълар уьюне барсагъыз да, шулай сабакъгъа гелсегиз де, онг ягъында олтурмакъ сыйлы деген. Намазда да, билесиз, онг ягъында сыйлы. Сонг Абу Бакр радияллагьу ангьу не этди? ودلى رجليه في البئر كما صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Интерес, къарасагъыз, Пайхаммар алайгьиссалам нечик аякъларын узатып, шарбарын да гётерип, тобукъларына ерли, аякълары нечик сувгъа чомгъан буса, Абу Бакр да чомду деп айта. Не маънасы бар бу этген ишни? Неге Пайхаммар янына гелип, олтуруп токътап алмады деп айта Абу Бакр асгьаба. Алимлер маъна бере о ерде. Эдеп этип Пайхаммаргъа барып къырыйына неге олтурмай деп айта. Маънасы, айта алимлер, эгер Абу Бакр асгьаба булай олтургъан буса барып къырыйына Пайхаммарны, Пайхаммаргъа оьзюгер де маънасыз болуп, аякъларын чыгъарып, ону йимик, оьзю де олтурма сюер эди деп айта. Неге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир де адамлардан айрыча бир ерде олтуруп, айрыча оьзюн гёрсетип, олай заты болмагъан. Халкъгъа болмайгъан салкъынлыкъны оьзюгер болдуруп. Англаймысыз? О саялы Абу Бакр асгьаба биле Пайхаммарны. Гьали олай олтурса, огъар да бираз четим гележек. Пайхаммаргъа четим болмасын деп, оьзю де йибере бериле шо ерде. Муна гьана будур деп айта эдеп, тюз кюйде ойлашагъан адамгъа. Масала, гьали бу атасы ятгъан буса, барып, атам ятгъан деп уланы да ятагъан зат тюгюл, о башгъа. Атанга сен ятмагъан булан огъар четим болмай, атангны бир аварасы да болмажакъ олтуруп турса. Амма бу Расулуллагьгъа эдеп, бу ерде Расулуллагьгъа маънасыз болагъан саялы. Сонг, «ودلى رجليه في البئر كما صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم رجعت وجلست». А мен буса деп айта Аби Муса ал-Ашъари, къайтып барып шо эшикни янына токътадым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар башгъа гьадислер айта, буюргъан болгъан, бар эшикни янына токъта деп айтып. Шонда токътап, баягъы гёрдю чю Абу Бакр асгьабагъа женнет булан сююнч де болуп къалгъанны. Гьали бу ерде бир необычный затлар бола тура бугъар. Бу бошуна тюгюл эшикни алдында оьре тургъаны. О ким буса да ондан гелмей. Иншааллагь, женнет агьлю болур, я Аллагь. Агъа, биз анамны эр къардашы. Гьали эшикден гире алгъан гьакъындан сёйлейбиз, иншааллагь. Янгыдан гире ал, бирдагъы гире. Иншааллагь. Ана арив, Аллагь насип этсин, я Аллагь. Олай Пайхаммар алайгьиссалам кёп болгъан гьадислери. Гьали сизге гирип гележек бир женнет агьлю деп айта болгъан. Иншааллагь, дурус. Дагъы эшикни алдына токътадым. «وقد تركت أخي يتوضأ ويلحقني», — дей. Аби Муса ал-Ашъари айта, мен уьйден чыгъагъан заманда, дей, мени эр къардашым намаз жувуна тура эди, дей. Артымдан гелмеге намаз жувуна тура эди. Юрегиме гелди, дей. Гьали эр къардашым гирип геле къаламыса эди, гьали эр къардашым геле къаламыса эди шунда деп, йине оьзюне шо женнет булан сююнч, гезик булан алайса огъар да болар деп англагъан бу. Къардашына яхшылыкъ ёрайгъан кюйню айта бу ерде. «فقلت», оьз-оьзюме айтдым, дей, «إن يرد الله بفلان», ай, эр къардашыма Аллагьны бир яхшылыгъы бар буса, «يأت به», иншааллагь, шо гележек гьали шунда деп, юрегиме тутгъанман, дей. «فإذا إنسان يحرك الباب». Шо арада бирдагъы бир гиши гелип эшикни тербетди, дей. «فقلت من هذا», кимдир эшикни алды деп айтдым. «فقال عمر بن الخطاب», — деп айтды, дей, Умар асгьаба. Къара, асгьабалар сыйлы гелегенине, Абу Бакр, Умар. «فقلت على رسلك», алгъасама, токъта бираз заман. «ثم جئت إلى رسول الله», Аллагьны элчиси янына саллаллагьу алайгьи ва саллам гелип айтдым, салам да бердим, дей. Къара, янгыдан бирдагъы бере Пайхаммаргъа салам. Гьар янындан айрылгъан заманда. «وقلت», айтдым, «هذا عمر يستأذن». Умар бар гелип, изну сюе сени янынга гирме, деди. «فقال ائذن له وبشره بالجنة». Изну бер огъар да, женнет булан сююнч де бер, деди. Гирсин деп айтды. «فجئت عمر فقلت», Умар асгьаба янына гелип айтдым, «أذن», сагъа изну берди, «ويبشرك رسول الله», Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам сагъа женнет де гарантия, сююнч де берди, дей. Гёрдюнг, гьали Умар асгьабагъа женнет булан сююнч яшавда бар. Бар буса да, Умар асгьаба нечик болгъан? Валлагь, магъа женнет булан сююнч болду деп, сюйген кюйде юрюген? «Валлагь, бир аягъым женнетде болуп, бир аягъым къырда болгъан буса, мен женнетге гирмей туруп, парахат болмас эдим», — деген. Умуту яхшы, Аллагьу Таала женнетни оьзюгер берер деп. Тек къоркъув таймай юрегинден. Балики, оьзю бир яман амал этип, Аллагьны ачувун чыгъарып къойма боламан. Неге? Аллагьу Таала, Пайхаммар гьадислерде айтып тура. Юреклер Аллагьны къолунда. Аз замандан алышдырып къоюп бола о якъгъа да, бу якъгъа да деген. Ону асгьабылар даим шо къоркъув булан тургъан. Бир де оьзлер этген амалына аркъа таямагъан. «كفى بالموت واعظا». Оьзюню юзюгюне язып салгъан болгъан. Гьей Умар, сагъа таман оьлюмню ойлашсанг, вааза, дагъы вааза болмаса да, оьлегенинг ойлаш деп, шолай язгъан болгъан. Гьар заман шогъар къарама да къарай болгъан деп айта. Сонг Умар асгьаба гирди. «فجلس مع رسول الله». Гелип, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва салламны янына, «في القف عن يساره», онг янына Абу Бакр олтурду буса, Абу Бакрны янына олтурмажакъ. Неге тюгюл эсе, Расулуллагьны къырыйына олтурма сюе. Сол яны буса да, сол янына гелип олтурду. «وكشف عن ساقيه». Бу да шо аякъларын ачып, тобукъларын, ели шарбарын гётерип, узатды деп айта шо къуюгъа. «ثم رجعت». Сонг мен къайтып эшикни алдына токътадым. «فجلست». Шонда олтуруп, эшикни алдында айтдым дей: «إن يرد الله بفلان خيرا، يعني أخاه، يأت به». Аллагьны бир яхшылыгъы бар буса, мени къардашыма сюеген, иншааллагь, къардашым гелир гьалда деп, нечик сююв болгъан эки эр къардашым бир-бирине. Шолай юрегиме къайтып тутдум деп айта. «فجاء إنسان», бирдагъы бир гиши гелди. «فحرك الباب», эшикни тербетди. «فقلت», мен айтдым: «من هذا؟ Кимдир бу?» — деп айтдым. «فقال»: «Осман бин Аффан», — деп айтды дей. Осман асгьаба. فقلت: على رسلك, «Алгъасамай тур», — деп айтдым. وجئت النبي, Пайхаммарны янына гелип, саллаллагьу алайгьи ва саллам, فأخبرته, Пайхаммаргъа хабар бердим, Осман асгьаба бар деп. فقال, айтды: «ائذن له, бер огъар да изну, гирсин. وبشره بالجنة, женнет булан да сююнч бер. مع بلوى تصيبه, оьзюгъар тиежек, гележек балагьлар да булан», — деп айтды дей. Оьзюгъар гележек балагьлар да булан. Гертиден де, Осман асгьабаны хабарын гёрдюгюз, нечик оьзю къарт оьмюрюнде нечик уллу къыйынлыкълар гёрдю. Уьстюне тюшюп яман халкъ, зулмучу халкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яшавунда оьзю де гетмеген, Абубакар да гетмеген, Умар асгьаба да гетмеген. Къачан болагъан затдыр Осман асгьабагъа о балагьлар? Заранее алдынлыкъ этип, сююнч де берген ва Осман асгьабагъа гьазир тур деген. О саялы Осман асгьаба бек къыйналмай болгъан оьзюгъар болгъан балагьгъа. Рази тургъан. فجئت فقلت, мен айтдым дей Осман асгьабаны янына гелип: «ادخل, гир, ويبشرك رسول الله. Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам сююнч бере сагъа женнет булан, مع بلوى تصيبك, дагъы да балагьлар да булан уьстюнге гелеген», — деген. «Гьазирлигин гёр», — деген. فدخل فوجد القف قد ملئ дей. Шонда гьадислерде эсгере, анна Осман башлап Аллагьгъа макътав этген, ثم قال, айтма да айтгъан арты булан: «الله المستعان», — деген. «Аллагьдыр магъа кёмек этеген. Аллагьдыр магъа кёмек этеген», — деген. Сонг гирип, шо къуюну ягъасында олтурмагъа, бир ягъасында ер тапмагъан, толгъан Абубакар, Умар и Расулуллагь. Шо гиччирек чери болгъан олтурагъан ягъасында. فدخل فجلس وجاههم. Оланы алдында олтурду. من الشق الآخر, сувну ари ягъасындан. قال سعيد بن المسيب: فأولتها قبورهم. Саид Мусаййиб айта, радияллагьу ангьу: «Мен шоланы къабурларын гьисап этдим», — деп айта, шо олтургъан кююне къарап деп айта. Гьали гертиден де, Пайхаммарны къабуруна къарасагъыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, башлап Пайхаммар, сонг Абубакар, сонг Умар асгьаба. О кюйде Осман асгьаба буса Бакъи къабурларда айрыча олтурду. Шулай сююнч берген хабарлары Расулуллагьны, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьадислерден англашылды, бу токъташгъан гьадис. Иранда гёресиз, шиитлер Абубакар асгьабагъа налат бере. Гьатта ширклерин тюбюне Абубакар деп яза, Умар деп яза. Тёлен атларына Абубакар, Умар деп яза. Шу адашгъан халкъ. Бу токъташгъан гьадис. Оланы женнетге баргъан адам бар буса, Расулуллагь айтгъан бу гьадислерин де барысын да къоюп, шу шиитлер шулай затлар эте. Аллагь оьзлени тюз ёлгъа салсын, я Аллагь. Этеген яман ишлерине де Аллагьу Таала тийишли гьакъын да оьзлеге Аллагь берсин, я Аллагь. Гьатта шулай ширклер чыгъарып, тюбюне яза деп айта шулар. Налат бере Абубакаргъа, шайтангъа нечик налат бере бусанг, шулай налат берип юрюле. Шончакъы да шайтанны ёлуна тюшген. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Шу момент болгъунча шолар бир де сама женнетге сююнч берилгенми? Я гьарисине биринчи керен айтгъанмы? Башгъа ерлери бар дагъы да сююнч берген. Шу биринчисими, артда дагъы да берилгенми? Аллагьу аълам. Айтагъан гьали, я, о биринчи айтагъанда Булай. Бираздан таба айтагъан. Гьа, булагъа хабар айт деп айтагъангъа. Булай дагъы да айтгъан гьадислери бар. Абубакар женнетде деп, асгьабаларын санап, эзги булан, палан женнетде, палан женнетде деп айтгъан гьадислери де бар оьзю.